Di hamuna hulahula nami Raja Sitinjak dohot angka nantulang nami. Dong, Amangboru. Marpanangkasi ma hami, raja nami, di angka partingkian na parjolo, mangido maaf hami ala molor. Alai ndang mangurangi parbue ni holongta. Las do roha nami, jala tong do minar saluhutna hamu angka hulahula nami, Raja Sitinjak dohot nantulang nami manjangkon hami. Beha raja nami, nga boi hami masuk, raja nami? Mauliate ma, Amangboru na burju. Ianggo haroromuna mulai jam 6 nasogot nga tarpaima hami. Alani songon dia na haroromuna, molo hami hulahulamuna Raja Sitinjak nga marade, Amangboru. Masuk ma hamuna. Mauliate ma. Horas. Horas, Amangboru. Baik ma, dulu masijalangan. Nah, langsung ma masijalangan. Arahon, arahon, arahon. Bos, langsung ma. Masuk, langsung ma. Masuk, putar, Mas. Dalam umur nami. Eh, dah, bantu itu meja, bantu meja. Terus di sana, dulu, hamu Amangboru na Raja Simanullang. Au patupa hami inganan, Amangboru. Sama besok, hasil atas dulu. Raja ni hulahula nami, tarlumobi ma angka nantulangna. Nauli, Amangboru. Ingot do hami di poda ni angka namborumuna na parjolo. Didok nasida, sai dimemehon do tu hami angka gelleng. Molo laho ho mandalani tu jabu ni angka datulangmu, so tung pulut roham mangambe tangan koni. Siala ni i ma sai gomos do hutiop hami poda i. Asa unang nian gabe songon na leas tarlumobi mandapothon horong. Raja nami, tulang na burju, dison adong boanboan ni tangan nami. Mangido ma jolo hami nian tu raja i asa sigati hamu ma manang tingkos siboanon ni tangan nami on. Mauliate ma, Amangboru burju, Raja Simanullang. Didok natuatua, barita ni lambedang mardangka bulung bira. Haburjuon i marhulahula Raja Simanullang. Tarbarita do sahat ro di dia. Ditonai namborumuna tu hamu saluhutna, unang mangempa, ingkon adong siluana. Hami pe tong las ma roha nami, hulahulamuna Raja Sitinjak. Asa sigati hami jolo. Sigati, raja nami. Boru nami. Bere hamu na binoan ni paribanmuna, ndang songon i bere nami. Bah, bere do khusus. Bah. Bah. Apalagi kalau mau bersibana. Alai sunat itu pun sudah. Nggak usah. Mauliate ma di hamu boru nami, pariban ni Raja Simanullang. Amangboru, nunga tung mansai uli jala denggan didokkon boru nami. Hupasahat partingkian tu hamuna. Mauliate ma, raja nami, tulang na burju. Asa ma sada ma nasida. Di angka boru nami, tarlumobi di pariban nami laho mangkobasi. Nauli, Amangboru. Di hamu, bok hamu ma. Paturi hamu ma jolo sana sata asal parani. Adong ani hamu, jo hamu boru nami Simanullang adong. Nah, dia boru nami Simanullang. Olo, so. Boru nami adong ani do. Amangboru, boru Simanullang do. Olo. Angkat hamu. Jadi boha, Tulang? Nauli. Hami ma parjolo sasongon na patandahon, nang pe na sian Simanullang pe Bangkara sude on. Oh, pasti. Alai nga marserang kasatu mati di deba on. Olo. Nauli. Hami ma parjolo ate, Tulang. Nauli, Amangboru, tulang ma. Molo tinitip sanggar na baen huruhuruan. Molo sinungkun marga asa binoto partuturan. Eh, betul. Bulan di sadu donokkon ni mata ni ari, nda tulang di sadu iboto ni inanta hami. Manjou ma tong badan pajumpa angka na masihaholongan. Raja nami, tulang na burju, andorang so tauduti angka ulaonta. Ringkot do ra patandahonon nami. Ima songon suhut sihabolonan, pangintubu ni naeng helamuna. Ima mama ni Ompu ni aha dahe? Ompu ni Paima, boru Sianturi. On ma anggo apala pangintubu. Nauli, Amangboru. Ni on ma muse dohot amang anggina. Anggo parumaen i boru Hutabarat dohot aha, paboa hamu tong na sing tukang aha hamu sasudi do. Ido sasa ah unang anak bola sing tutupuk be. Olo. Ni on ma muse bapa udana. Jadi sude on kan marhaha maranggi ma on muse, nuaeng angka na sian Bangkara ma on. Hami nuaeng angka na mangurupi sarumpun ma hami di Jakarta on jala saulaon. Anggo angka di patangkas na mangurupi on, anggo muse tapatangkas raja na mangurupi. Nauli, Amangboru. Pasahat hami ma partingkian on tu hamu. Mauliate ma, Amangboru na burju, Raja Simanullang. Didok natuatua, sinuan bulu sibaen na las, pinungka partuturan sibaen na horas. Hami pe tong patuduhon nami do diri nami, hulahulamuna Raja Sitinjak. Nauli, Tulang. Alai santabi di hamu molo tung pe hujungon au sandiri, Amangboru, tarlumobi tu hasuhuton bolon on. Ai sabar balohan do hami simangolampe. Jala ompung nami na marpariban do. Ndang sai aha on. Marsogot bona tulang, langkon Raja Simanullang bere ma disi. Satulang do hami. Mantap. Alai marsantabi tongtong tu hamu, Amangboru nami Raja Simanullang. Molo pangintubu ni naeng parumaenmuna, ima boru nami, boto nami, anggo sadari on dohot damang i, ndang boi dope sahat Sibolga. Molo inang i boru Pardede, nunga parjolo manopot Tuhan. Jala amanguda niba, i pardalanan dope. Sian Sibolga nunga berangkat tanggal 12 itu so. Mudah-mudahan ma hipas nasida. Songon hasuhuton bolon paidua ni suhut on ma damang on, na mangalap boru ni raja i boru Pakpahan. Ompung nami, i Toga Sitinjak i, Ompu Pinsang. Opat marhaha maranggi. On ma damang on. Siangkangan Ompu Pangalaban. On ma na sitanda hamu, hal abar rohana ma on, isi mangot, isi na, isi marbun. Ni on natuatua on, haha doli nami. Parlego boti ma on, Ompu Bale. Hami hasuhuton Ompu Belajaus nomor tolu. Ni on anggi doli nami parhuta paung. Doli sangdul. Molo hami, si nomor tolu on, opat ompung nami. Ni on ma na marbaju pingan, haha doli nami, bapatua nami, sian Ompu Bonandolok. Au ma si nomor dua, Ompu Bongbong. Hasuhuton bolon si nomor tolu, Ompu Bongi. On ma siampudan, Ompu Bonandolok. Pas ma marsogot haduan, partuturanta, boi dope, lobi sian on hita marsitandaan. Tarlumobi ma, Amangboru, ima sian hami. Mauliate ma di angka partuturan naung tangkas nangkin on. Nah, tong do na marsabalok. Jadi, sadaon, iya, iya, sangolu, sarupa do. Eh, kok tadi do nangkin i parbuena.